Nzĩtwa nĩtawa Martin Kĩmeu. Nĩkalaa vaa Mradi. Ĩĩ. Lakini kĩla kyũkie mwendo wa saa, nyie nĩ wĩanĩ. Lakini nakũnĩwa simũ. Nĩwa vaa within Mradi kwĩ leakage ya gas. Ĩĩ. Ĩendee nũndũ nĩsambaĩsĩte gas, lakini gas ĩtw'ĩkana yumĩte va kambuni ĩno ĩtawa Dandos. Zĩtwa Dandos? Ĩĩ, Dandos, vaa yumie vau. Vaa maloli maũngamaa ma Dandos, tuzi maloli vaa malikaa ma Dandos ma gas. Lakini nakũnĩwa saa isu kwĩ kĩndũ saa 5. Nũndũ mwana wangu nĩye ethũĩa esia sya game ya Man U, ĩndĩ maĩ manamba ũkoma. Lakini by ndakika saa 5:30, nĩw'o kĩndũ kĩĩ kyũkĩlile. Ĩĩ. Na kĩyũkĩla kĩ kana ngasi isu nĩnyungĩte na andũ me manatangasiwa angĩ makaumaalũka nza. Ĩĩ. Nũndũ nĩyũkie yenda andũ majaribu kũkua mbu, nĩ kana andũ maumaalũkange. Lakini yu mũndũ ũsu ena ngalĩ ĩla yĩ vaa ũtee wa lelũ, nĩwendie ũkũne ignition ngalĩ yake. Na ewa, ndũkakũne ngalĩ ĩsu ignition, nũndũ kũu kwĩna samba, kwĩna mwaki, kwĩ gas, kwĩ mũuke wa gas. Na nĩtonya sababisha nini? Accident. Na jamaa ainsist, hawezi wacha ngalĩ yake. Hapa ndio alipiga gari, na hiyo sparks zikasababisha hiyo splash ya nini? Ya moto. Mpaka ukaruka ukaingia kampuni, na ukalipua malori. Nĩ ũtalo wa andũ ta meana ata ala mathũkũmaa nthĩnĩ wa ũkambuni na ala maumĩie nthĩnĩ wa mbanga ĩno? Yu kũu kwa ũtalo na kwa andũ, tũtonya manya meana ata nũndũ nĩ kĩndũ kyũkie unfortunately na it was late. Twĩmanya nĩ meana ala mai nthĩnĩ. Not unless ene kambuni makulwe na andũ ala mathũkũmaa na itimo meana ata. Kwoou kambuninĩ wĩoo, pe andũ mathũkũmaa nthĩnĩ wa ũkambuni wĩoo? Ĩĩ, nĩw'aa kwĩthaa ma watchman, ona ta ma watchman me ĩvo. Ĩĩ, twĩsĩ methaa me meo. Ĩĩ. Na kavindanĩ kala mbanga ĩsu ĩkĩtĩkie, pe andũ meetembete lelũnĩ, nĩona lelũ katĩkatĩ vava, pe andũ meetembete ũlelũnĩ katĩkatĩ? Pe andũ meetembete nũndũ kwĩ ũũ nĩ town, kwĩthaa andũ kwĩ maa kwĩtha andũ ma saa 4, saa 5 wĩoo. Tyo mashabiki asu mendaa meloele mivila no kwĩ mivila ya England yĩendee na kucheza. Tyo ndio hiyo nangĩ mekaa ma shoppings. Nũndũ na kwĩ late saa 5 ti late sana. Na wĩto waku kwa silikalĩ nĩ wĩkũkũnya kambuni sya mũthemba ta ila syekĩtwe katĩkatĩ wa ene nthĩ? Yĩ, wĩto witũ ũla tũkũlasya nĩ kambuni ta ĩsu. Ĩ vala yĩ. Na syathi nthĩnĩ wa katĩkatĩ wa buildings, kwĩ ma estate, ona kwĩ nyũmba nzeo. Lakini ũsisya wone andũ ala mekalaa vu nthĩnĩ. Kambuni isu sitengetwe katika kitengo cha paasa na population ya vala andũ mekwĩkala. Asante. Nĩkalaa vaa Mradi Embakasi. Kĩla kĩthiw'e yo mwendo wa saa 1, simũ nĩkũniwe, vesemekana ve loli ya va Dandos yĩna leakage ya gas. Na yu ndew'a ene makũniwe simũ, lakini ma delay. Na saa isu vekala ĩlikĩte, leakage yĩendee, vesi ovika vandũ ngalĩ yĩ vakuvĩ BMW, nĩyo mũndũ ũkĩa kwatya nĩ kenda yalikwa ngasi ĩsu. Vo mwaki wambĩĩe, na ngasi yambĩa, mwaki wambĩa ũtembea kũu matunĩ. Nĩvo andũ maumalile, ĩndĩ andũ masema. Ũtimĩwona nyũmba kũivĩte kĩla vandũ. Vandũ maisya mathayũ. Vandũ aingĩ mavĩe, kana masivitalĩnĩ ona saa ithi. Ĩĩ, chicho tonya kũweta. Nĩ mbanga yĩtonya kwĩthukĩka na mazima moto mokie nthĩnĩ wa ivinda yĩata? Mazima moto mekalile, lakini lazima ambie kũka mbene ma G4S. Ĩĩ, ma silikalĩ ĩĩ manambo.